ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓚꓰ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓙꓱꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓚꓰ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓤꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓻ ꓡꓰ ꓢ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓤꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓗꓶ ꓔ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓲꓼ ꓝꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓤꓹ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓻ ꓡꓰ ꓢ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓖꓳ ꓛꓲ ꓐ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓗꓴˍ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓻ ꓡꓰ ꓢ ꓟ ꓞꓹ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓜꓲꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓢꓲ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓗꓴ ꓟꓬ ꓗꓴ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ 2 ꓘꓳ-ꓡꓲ-ꓕꓳ ꓕꓳ 4 ꓕꓱ ꓟ 8 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓶˍ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓟꓬ ꓫꓸ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ꓿ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓬꓹˍ ꓟꓲ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔ ꓓꓴ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓠ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ꓿ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ꓿ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓜꓲꓼ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓶꓹ ꓡꓱ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓗꓶ ꓔ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓢꓲꓽ ꓡꓰ ꓢꓲˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓦ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓ꓿ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓒꓲ ꓕꓳ ꓶ 4 ꓕꓱ ꓟ 12 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓱ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓜꓳ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓢꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓱꓽ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓜꓳ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓢꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓐꓳ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓷꓼ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓡꓳꓼ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓜꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓪ ꓢꓳ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓗꓴꓸ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓗꓸ ꓛꓲˍ ꓟ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓐꓳ ꓡ ꓟ ꓦꓶ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓟꓷꓼ ꓡ ꓟ ꓦꓶ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓔ ꓡꓳ꓿ 2 ꓘꓳ-ꓡꓲ-ꓕꓳ ꓕꓳ 4 ꓕꓱ ꓟ 17 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓤ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓡꓳꓸ ꓤ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓕꓽ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓶ ꓤ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓵꓽ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓓꓰꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓣꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ 51 ꓚꓱꓹ ꓟ 15 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓸˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓙˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓓꓳꓹ ꓟꓴˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓓꓰꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳˍ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓖꓴ ꓓꓱꓽ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓦ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓡ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓒꓳꓹ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓤꓹ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓟ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓖꓴ ꓓꓱꓽ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓣꓴ ꓢꓰꓼ ꓐ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓦ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓟ-ꓕꓲ-ꓕꓴ 10 ꓕꓱ ꓟ 28 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯ ꓢꓰꓼˍ ꓟꓲ ꓶꓻ ꓟꓬ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓓꓱˍ ꓟꓲ ꓶꓻ ꓟꓬ ꓟꓲ ꓛꓬꓼ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓤ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓦ ꓐꓰ ꓶꓻ ꓟꓬ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓤꓹ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓣꓳꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓓꓻˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴ ꓖꓪ 43 ꓚꓱꓹ ꓟ 5 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓶꓻ ꓟꓬꓽꓳ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓫꓸ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓴ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓢꓰꓽ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓒꓬꓱꓽ ꓟꓬ ꓐ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓤꓹ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓤꓹ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓣꓳꓽ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓣꓳꓽ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓻ ꓜꓲ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓣꓳꓽ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟꓴ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓡꓰꓹꓼ ꓔꓬ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓣꓳꓽ ꓙꓳˍ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓤ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓜꓳ ꓠꓹ꓿ ꓦꓲ ꓐꓲ ꓣꓳ ꓓꓴ 11 ꓕꓱ ꓟ 10 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓠꓬꓹ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓲ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓥꓳ꓾ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓗꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓱꓼ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓦ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴꓳ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓤꓹ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓒꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓚꓰ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓶꓹ ꓡꓱꓻ ꓡꓱ ꓚꓰ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓫꓬꓼ ꓜꓴ ꓜꓴ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓚꓰ ꓐꓰ ꓫꓬꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓟꓳꓻ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓼ ꓪꓴꓽ ꓙꓴ ꓗꓷˍ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓚꓰ꓿